Me a ungil el tutau sils el mei er a rechad er a Belau el rokui, e kom kmal mesulang el kuk mo sebechir el tune in el mei er tia el kuk beches el program er kemam er a Kausisechakl. Sel kot el kora mlo klou el tekoi er tia el mlo merek el program er kemam a tekoi er a Klausisechakl. El kora ngar er ngii a rechad el mla mo er a rengrir sel ngerechelel a rechad er a news er a beluu er a Belau. Ngera sebeched el rullii, me ngera diak sebeched el rullii. Me aki ulerrenges er a bebil er a remerredelel Belau el ua ledu el uasei aki kora kmal mla mo ultuil e di ki mo mengedecheduch a rechad er a simbung me a rechad er a media. Me ng somam el kora mo meketakl a bebil er a tekoi el ngii a klisichel a tekoi er a media, me a klisichel a mera e ungil a uchetemel a llach. El mei er a rechad er a Belau el rokui me kede mo medengei el uasei a ta er a kot el klou a belkul el chimal tia el kabelment er a beluu er a Belau sel techellem el kmu soam. Sebechem el oeak a media, sebechem el oeak a omeluches, sebechem el di, ng ulekiung er a ngii di el ker e melekoi ikel soam, ngii di lak mo leko mekngit el tekoi. Ikel sebechem el kmo el mo omdasu el klungiolel a beluu er a Belau, a sebechem el kmo. Sei a klaumerang er kemam a rechad er a media. Kid a medengelii a Ngirmang el mla mo klengar er ngii el rokir e ng chad er a news. A Kambes er chelecha el taem e ng chad er a simbung, me kede medengelii el ngar er a bek el press release er a president, e menguiu e osiik a betok el ungil chais e doltobed el mei er a beluu er a Belau. Me aki kora mle somam el nguu tia kid el temam er chelecha el temel a Klausisechakl. E telkib el mo mes a llach me a ikel klisichel el ngar er a eungel a uchetemel a llechul a Belau el kirir a rechad er a media. Kora di nguu el mei er isei, kora di nguu el mesa Kambes. Aki kora ulemeklii er ngii el ngii el kekerei el chad er kemam el start el omuchel e domes el uasei ngera klisichel el ngar er a eungel e sebeched el mo ikel soad me a ikel doumera el uasei ng klisichel a media er a beluu er a Belau el kirel a ngii di el tekoi el kirel a kabelment. Oisei. Saul e kora Idung e dirrek el nguu el kebesengei el mei er a Ngirmang. E ng mera el ngak a mera el milsa sei kid el program er a TV er a Olbiil er a House of Delegates me ng ngar er ngii a dirrek el meldung el specifically te mla mention er tia kid el program er a Kausisechakl. Tiang a mla mo eru er a rak el ngar er ngii el program. E tia el program a betok el kakerous el chad er a beluu a mla mengal mei. A rechad er a kabelment, a re ministers, me a re officials er a kabelment a mla mengai el mer tiang, tirke el medal a ureor er a kabelment. Me a remeklou el mechas, me a remeklou el rubak me te mla mer tiang. Me a re di chad er a beluu me te mla mer. El sel ber tia dosaod e kede mesaod a ikel topic of importance el mer a klengar er kid a rechad er a Belau. Aikei kid a, sei a moktek er tia el program e kede mla er tir. Kede kausisechakl. E lolechotel a uasei a ngii di el chad er a beluu er a Belau a ngar er ngii a llemeltel el mo smodii sel soal me a osengel er a tekoi el ngii a kangkester el mei er a delengcheklel. Kid a rechad er a Belau a soad sei kid el tekoi. Me kede ngiluu el osisebii er a uchetemel a llach er kid a rechad er a Belau. El kmeed el dart el 100 percent er a rechad er a Belau a mlo kongei er ngii er sel July 9 er a 1979. El sel debo er aikel uchetemel a llemalt. El sel debo er a Article 4 er a Constitution. Kede kmal di metengel el mo er sel Section 2 er a Article 4 er a Constitution. E ng bleketakl el uasei a kabelment a diak el bo lorrob me a lechub e bo lorrers a llemeltel a chad er a omelekoi me a omeluches, freedom of the expression and the press. E sei a kmal important el ng, you know, a rua freedom of expression a kede ousbech er ngii el sebeched el otobed a kakerous el uldasu a opinion er kau er a betok el tekoi, tekoi er a kabelment, me a tekoi er a beluam, me a rokui el tekoi. Me a dirrek el ua lebeskau, me a betok el information a dirrek el dokiu ngii e otobed er tia el program. El msa techellel a beluu, me a rechad er a beluu, me ng mo sebechir el mo, aika el tekoi a mo klou a rengrir me a uldesuir, me ng mo sebechir el mo medengei el uasei ngerang a mla dubech er a beluad. Me a ulekum e ng mo make er a decision, e ng mekerang a bo el make er a decision, e ng mla a sebechel form a uldesuel me a osengel er tia el tekoi el ngii a kangkester el mei er a klengar er ngii. Sei kid a kmal important el kirel sei kid, me a ua aika kid el program. Ng dirrek el tia el rua freedom of expression. Aikang a ng ua el serve a public debate. Ng sebechel a kakerous el uldasu, uldesuir a Idung, me a uldesuir a Ngarubak, me a uldesuir, me a Rubak, a kuk uldesuir a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a re Senate, me a re House of Delegates a tuobed. Tirkei a kuk tuobed el ngar er ngii a uldesuir. Me a rechad er a beluu me ng ngar er ngii a uldesuir, le ng diak de teloi er tir el dengchokl er a ikel kingall, e dolib a ikal tekoi. Me ng kuk ngar er ngii a ikel uldesuir me tuobed me kid a me tuobed. E sei a klebekelel tia el tekoi. Le ng kired el uaisei, e mengeluolu a ikaikid el llemelted el ngar er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. E sel bo el uaisei kid, el bo er ngii sei kid el public debate, e ng serve er a independent press, a rua Kausisechakl, me a Tia Belau, me a radio station, me a bek el simbung. Ng independent, me ng kirel mo ngmai ikakid el kakerous el uldasu el mei, me a tekingir a rechad, a ngar er a omeluches, me a ngar er a ikaikid e otobed a uldesuir. E merekong e mo make a independent assessment. Ng dirrek el di soak el di touch er ngii el uasei, ng dirrek el meldung el uasei, kede, ng ua el, kede di melai er a ngii di el chad el mer tiang, me tia el program a ua el kora, a lo tekoi el usbech er ngii el uasei loose mouth. Ng diak kudengei el uasei ngera a kmal belkul sei, ng di hal ktelii tiang. Tia el tekoi sel, a uchul me ng mla er ngii sel cheldecheduch er sei, a mle mesaod er tia el power purchase agreement er a NG. Tia el melai er a dichel a sils, el mei el olsiseb er ngii er a battery, e ng ngar er a battery el soiseb er a grid, e a PUC nguu el obo bill er kid el, sei kid sel agreement. Ng di ng diak a chad el ngar tiang el kora di merodech e ngar tiang. Sel NG, ak mla chuieuii sel babilngel a Nick Davies el tilobed er a simbung el rokui el sei kemanget el babier. Ngke el kuk CEO ng ta er a tia el NG. Mla chuieuii a babilngel a Hokkons Baules el Senate President el mo er a President. E mla chuieuii a babilngel a Chance Skebong, Senator Rukebai Inabo me a Senator Skebong el mo er a Tutii Chilton el Grant Coordinator er a Palau Energy Administration. E mla chuieuii a NG er a President er a November 7 el mei er a, e mla, me tia el contract er a NG EPA, sel ak mo ng 88, e tela el pages e ng ngar er ngii a 33 articles er a chelsel. El uldimukl er ngii a ko er a kekerei el schematic drawings, me a definitions, me a terms of agreement, me a ikel bek el bedengel. Me ng a kuk ngak el chad er a beluu, el diak chad er a Olbiil er a Kelulau, me a diak ngar er a government, ak ua sei ng ngar er ngii a kuk llemeltek el mo nguu sei e make a independent assessment el diak el ngii a loltirakl er a losaod er ngii a rechad er a Olbiil, me a lechub e ng techang. E a kumdasu e sei a ngercheled el rokui. Me sel, me kede kuk di mo klekakerous er kid a ua sei. Ng diak a chad er a llach er kid el bo de hire el mei me ng meskid sel ikal. Ng di as a civic duty me a dirrek el ngar er a media, a kumdasu e ng kired el make an effort el mo chemuiu a ikeikid, e mei me sel dengar tiang at least ng ngar er ngii a solid a foundation er kau, e mesaod a ikeikid. E aike di ultuil er sei kid el, sel debo er a Article 2 er a Section 4 er a uchetemel a llemalt er a kempo er a Belau, e ng kmal bleketakl el ua sei ng ngar er ngii a llemeltem er a freedom of expression, omelekoi, and freedom of the press, me a omeluches. Ka mle ngesii tiang e, Ngirmang. Ngak a dirrek el mlo er ngii a techellek el klou a dengua el mer kid el ua sei kemiu a retulidakl el chad er a Kausisechakl a mla kmu diak el mera el tekoi. Kom mla kmu diak el mera el tekoi er tia el olkiung el buai, me a Olbiil er a Kelulau a ua bla bo lsorir el mo meruul a llechul tia el ureriu. Le ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el bla mdung el diak el mera el tekoi. Me ak mlo er sel kuk program er kid a rechad er a Kausisechakl. Le kurrenges er a rechad er a Olbiil er a Kelulau e orrenges er sel program er kid. E ng ngar er ngii a tekoi el dillii, kumdasu a rechad er a Olbiil er a Kelulau, oumesingd er tir el rokui a dilu el ua sei ng diak el mera el tekoi. El ua sei tia el Olbiil er a Kelulau a diak el sebechel di nguu a resolution el oderchii a president me le amend a llechul a Belau. Ka mosaod er kau er sei kid. E lmuut el ta, ng sebechel Olbiil er a Kelulau el oklid. A kot e ungil sils el mo er a rokui el chad el omes er tia el program er chelecha el taem. E me kureng er a ungil sils er a omereng el saul. E ngii a omengual ureor. E merekong e tia el dimlak kisa sel program er a House el tilobed el kirel a tia kid el tekoi er a, tia el tekoi er a contract er a NG, me a dirrek el mo uldasu me a tekoi el mo meruul a llach el mo omtebechel er a llemeltir a rechad er a news el mo oltobed a chais. E ua ikel molekoi, a kumdasu e ng locha seikid el omelekoi el mla er ngii, e lak ku ikel mo ouchais el kirel tia kid el, ikel mildung er a House er a, e de klebesei a memo. Seikid el ua seng tir a mle kilengei er a resolution, el ngii a kongei er tia kid el contract, el sel ongeru el contract. Me ng seikid er chelechang a te ngiluu a sel omlot, sel kot, te ngiluu a kot el contract, e a rechad er a Olbiil er a Kelulau a lilechesii a babier el speaker Anastasio, me a delegate er a Beliliou, a me sain er ngii a House, e me a president er a Senate, me a senator Rukebai a me sain er ngii, el sils er ngii a mle 21 el kebesengil a buil, ongeteruich el buil. Seikid er a sel sain er ngii, e ng ultobed a ikel eua el tekoi, el ngii a lulemes er sel contract el ua seng metacherbesul. Me te mililechesii a babier el mo er a president, el ua seng aikid el eua el tekoi a metacherbesul, me ng kirel mo mengodech tia el contract. E tir el chad er a Olbiil er a Kelulau el teblo el blai a mla mesa seikid el contract el mlo er se, mlo er tir er a kmeed el ngar er a 2 el sandei er a uchei er a 21 el kebesengil a buil. Me te mililechesii aika, e merekong e meluches me a president el ua sei aika metacherbesul er a sandei er a 21 el kebesengil a buil. E a president a nguu seikid el babier, tir a odureklii el mo er a kombalii. Me a kombalii a nguu sel aikel tekingir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mei. E merekong e ngodechii tia el ko el contract. E odureklii el mlo er a obis er a president er a 22 el kebesengil a buil, Monday. E a president a nguu, e luchesii a babier el odekial er ngii, e odureklii el mo er a Olbiil er a Kelulau er a Tuesday, tutau er a ongeru el ureor. E a rechad er a House a kau resolution, e kongei er seikid el contract el ko er ngii a kambes el ua seng, ng okai me a derengel a babier, me aikel attachment. Er a seikid el ongeru el ureor, e odureklii el mo er a Senate. A Senate a orrekedii, e merekong e, le aikakid el eua el tekoi a dimlak el bo el ngodech, e aikel eua el tekoi te melekoi er a chad. E melekoi er a ua sei a lsekum a government er a Belau a mo blals a lsekum e bse ko mo diak a PPUC e mo diak el harau, te mo harau, e te ua sei, sel, aikel udoud er a compact, bo lak el bo el tei tobul, se bo lak el sebechel a kombalii el ngmai, me aikel, me a dirrek el melekoi el kirel aikel pension fund, me a SS, aikel mer kid a chad el, se bo el, aikakid bo el meak el diak el sebechel a bank el mo, diak el kombalii el mo, kombalii el mo meruul. E dirrek el ta er a mal, seikid el guarantee, er a ua seng mo, a beluu er a Belau a mo reliable, mo er tia el blals. Sei tobut sei. Me seikid el, ikel ua seng me a tax, el bo lak el harau a tax. Me sel domes er sel resolution er a Olbiil er a Kelulau e ng ngar er ngii a eru el meklou a ultutelel el tekoi el kede uldesuel e song er tia a kot, e sel kerik. E kid a menguiu el chad. E meluches el chad, kid ngar tia. Me ngerang a rechad er a Olbiil er a Kelulau a nguu, odureklii a se aikakid a metacherbesul el tekoi er a 21 el kebesengil a buil. A 22 el kebesengil a buil, e sel kombalii a odureklii a babier el mo er a president el mo lomekbeches tia el, mo di tia el contract, el mo dak el rokui, me ng ngar er a 200 el page. E merekong e ng ulemesterir a ongeru el ureor er a tutau. E ng sebechir el mo medengelii, e chuiir el mo medengelii, e otobedii a resolution el kongei er ngii, odureklii el mo er a Senate. Ngak a diak a sebechek el, e ngak a mla mo sokot er a. Ak menguiu er ngii, me lmuut er a chelsel a dirk menguiu er ngii, mla mo melai a buil, me aika, dirk meringel er ngak a understand a bebil er a tekoi el ngar er a chelsel. Me ng diak kudengei el uasei tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau, tir a mlo tuobed er a ulaol er a Senate e melekoi el kirel tia el program er a Idelis, House. House. Tirka ng kuk ngera el duch a lolab. Me ak medengei el uasei ngike el delegate er a Ngeremlengui el melekoi aika el uasei, aika a kumdasu e ng a duch el obang er a omenguiu er a babier er a tekoi er a Merikel me a omeluches a ngar er eou er ngak me a Kambes. Me kau. Me ng diak kudengei el uasei, ng mekera sebechel ngii me tirke el, ng mekera kongei er a contract el uaisei. Ng dirrek el diak, a kumdasu mo lmuut er a chad er a llach el menguiu, se a diak el sebechel mo medengelii a chelsel a eru el klebesei me ng kede klebesei me a ta el sandei. Ng kirel take time. Me ng seikid a mal kora er a rengud el kirel. E merekong e kemiu e de nguu sei kid el kemiu e de bo er sel tekoi er a sei. A rechad er a news me a rechad er a program el ua tia kid. Ng ngar er ngii a llemeltir me a el kmu tekoi el kirel a ua e contract el ngar tiang. A kot, a llemeltir el ua ikel lulekoi a Kambes, a llemeltir a rechad er a Belau el otobed a uldesuir. E mo medengei el ua se a kabelment er tir a ngar er a temeruul. A kot el klou el klisiich, e kot el klou el llemalt, tia el government el ngar er a Belau. A democracy a mimuk el government, sei a kot el klou el llemeltir a rechad. Sel oltobed a uldesuir, el oeak a sengkio, oeak a omelekoi, e dirrek el mesa klisichir el mo medengei el ua se ngera ngar er ngii er a belurir me a government er tir. Sei kid sel sebeched el mad el kirel. Me ng ngar er ngii sel tekoi er a Merikel el ua se, ak kmal chetik kau, e diak kengei er kau. Ng di sebechek el mad el kirel a llemeltem el otobed a uldesuem. Me ng kired el mo medengei el ua se tiang a diak el, tia el llemelted a rechad er a Belau. El beches el llemelted el bla bo denguul e ungil a mimuk el government. A tiang a beluulechad el, ng ulemuchel er a beluu er a Inglis, me a beluu er a Merikel, er a beluulechad el mla mo medengei el ua se tia a kot el klou el ultutelel er a mimuk el government. Ng kired el oterekokl me a ua tia kid el klou el ultutelel el tekoi el ua tia el tekoi er a dengki. Tia mo kangkester a boket er a bek el chad, kangkester kid el rokui. Kede mo harau a dengki er kid. E a lemeringel a cheral me a beluu er a ikakid el metemall, e a kuk metemall me a kabelment er kid a bo lengai a ududed er a SS me a lengai a ududed er a Compact me a ikakid el mo chebuul er a ta er a klebesei. Tia a mle klou a ultutelel el tekoi. In fact, ak bai mla mo omdasu el ua sei, aika el mondai me aika el rikuts er a llach el mla tuobed me lmuut er a sils, a bai mla mo kired tia el nguu el mo er a referendum. Le tia a okedei el rak. A le Compact a di kede mo merek a okim el rak, e kid a di mo merek a teruich me a eim el rak, e lak lengar, di kak bo lokedei el rak. E kid tia el dirrek el ngar er ngii me dengelii a sel, de uchim a berredel a klengar er kid, a Compact. Me tiang a bai lsekum ng uaisei kid er chelechang, e le kede mla mo ultuil er a komakai el uldesuir a rechad er a llach er a bita me a bita. Ng di kmal bleketakl el tekoi a kirel ua tia kid. Oi, ng ngar er ngii a lsekum a rechad er a House a ngar er ngii a beches el opinion me a lechub e ng uldesuir a rechad er a llach el bla ltebedii el ua se ng sebechel el di ua ka resolution. E bai kired el mo ungil el omes er ngii. Me le bo er ngii a techelled el nguu el mesa tiang, e de chiuii, e bo dodengelii, e bo tobed a uldesuir e mrullii a public hearing. Ngera me diak lrullii a public hearing? Ng techa el chad er a Belau er chelecha el sils a mtemall a klengar er ngii, a lsekum ng diak dekengei er tia er chelechang. Chelecha el sils me a klukuk me ng ngiaos me chelecha el me el buil me ng mechas a rengud el ua se ngera me kede orreched. E tiang a uchul ak melekoi a Kambes, kau a dimlak mkangkester er ngii. Ngak me a kangkester er ngii me a ua Joel, e ki mle chad er sel taem er a 70s, 60s, late 60s, 70s, 80s. Aika kid ngii el osisiu el tekoi. Kede ngar er a Supreme Court me te el ua se, a tia el kede ngii er ngii, e ng ngelakl a bilas me ng mo diak el sebeched. E kede kuk mo er a Compact me ng uaisei. E kede mo er a IPSECO me ng uaisei. Kid tia el di mla tekoi er a skojo. Kid a kired el by now, bai chelecha el sils. E kid a medengei el ua se ng diak el uaisei. Ng diak, tiang a kired el, a uchul me ng klou a ultutelel, a ungil el chiuii tiang. E merekong e sel kuk mo oltelechakl er a rechad er a news el ua se kom te ulechoid, ng diak me a ngera el modengei e di oltobed a uldesuir. Ak omdasu e ng kired el mo ua se a rechad er a Olbiil er a Kelulau a kemesuir a omengilt el mo er a Olbiil er a Kelulau. Ng dimlak bo mtokubets el melomsang, ng di kemam. Ng dimlak bo mtokubets el medengei el ua se ngera a uchul me, bo da, me ngak a se kid a ak omdasu e ng chimo er a tekoi el mlo uchul e kede mlo omesaod er tia el tekoi, mlo ua ngera a uldesuel a House me a Senate. Te di diul milengilt er a buai. E a ua ngera a osengir er tiang me ng, ak medengei el ua se ka dirrek el mlo ngoititerir a rebebil er a remeduch el chad er a buai el mo olecholt a uldesuir er a olkiung el buai. Ng uaisei, dirrek el ngar er ngii a program er ngak er a uldesual el mlo tuobed, e dirrek el kakerous a uldasu el tilobed, e ngar er ngii a kmal semong e meduch er a tekoi er a ochur, el tokubets a kmal ua ngera el ochur. E tirka el chad a diak di mellomes e ngar er ngii a skulir, te orurt a million dollar operation, e medengei el olekoi. El ua se tiang a metacherbesul. Me sel kmal me kuk denguu sel area er a, uaia, sel contract. Ng mekerang a resolution er a Olbiil er a Kelulau a kongei er a contract, e a contract a rullii me ng mo diak a mharau a tax, e me a sebechel el, me a ududed el ngar er a investment el mo harau a blals er a ta er a kombalii. E me kora, a resolution a dirrek el kongei el uasei, msa klisiich a president el kongei er a contract. E a kengei er a contract er a, el mo lotia government el klou el contract, a ngar er a constitution er Belau, ka medengei. Ngar er a ikel lluich me a ta el bas er a constitution, el ngar er a olbiil. Ng diak el sebechel a Olbiil er a Kelulau el nguu el msa kort, e diak el sebechel el nguu el msa president. A president a ngar er ngii a llemeltel me a klisichel el mo soiseb er a contract. E negos e sign. Ng di sel mo kongei el uasei, ng uaisei me a lechub e ng diak a Olbiil er a Kelulau. Ng diak el sebechel el kuk nguu sei kid el klisichel el nguu el msa ta. Loidi, ng diak el sebechel el loidi. Uaisei. Uaisei, a kumdasu e ng klou a belkul el subject er tia el klisiich er a rechad er a simbung, a rechad er a media. Le ngak a kuk osengek er ngii a Olbiil er a Kelulau me a president a kirel tir a kot el dechor el protect er kid. Tirkei el ngiluu a aidur er tir a medal a buai er Belau el uasei ki mo mengeluolu e msebechakl er a uchetemel a llach. Me a uaikid el mekekerei el cheldebechel el meruul sel ngerecheled el ngar er a eungel a uchetemel a llach. A kirel el bai lolekoi er kid a rebebil er a rechad, e a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a obis er a president a msebechakl er kid. E ng diak kubes er a president er a lechimo er a meeting el bla er ngii el dul uasei a rechad er a media a ongeua el saus er a government er kid. Me ng kora di mo er a rengul a kambes a dedu a uaisei el tekinged er a uaisei er a uldesuir a rechad er a Olbiil er a Kelulau e demecheklang, e bechal dul uasei tirka kired el mo remuul a llechir e tirka el mla violate a ethics. Mo remuul a llach el melechetel tir. Di to be fair, a president er a press conference a tutau, a kmal mle recognize er a media er a Belau, unlike er a ikel media er a bebil er a beluu, sel lebo e ng sebechir el di close. E diak el allow er tir el mo soiseb, me ng kmal kora milsa sel. Ng dilu el uasei kede ongeua el branch er a government. Uaisei, uaisei. Di sel a dirrek el kmal de kora, a kumes e ng dirrek el meldung a, e kired el ng kora mo diak el uasei tiang ngera me ng ngera mle reason er ngii, ng di a meldung a uasei ng sorir el mo rullii a llach, le te uasei aika ikid el ua radio station me a TV station a mla mo klou a negative influence er ngii. Ng sorir el mo rullii a llach el ua el kora mo curtail me a lechub e ng rein in er a influence er aika. Ng diak sal understand er ngii, ng di that's a troubling suggestion, sel desang el mla tuobed er a ulolel a House of Delegates. Me ng diak dodengei el uasei te mo meruul er ngii el llach, ngerang ker. Ng di sei kid a tir a mla decide el uasei aika negative. Le ng locha ngii el diak el popular er tir, me a lechub e ng diak el sorir el meldung me te kuk mla decide el uaisei kid. Aika el tekoi el dosaod a, kid tia el speaker er a House a kmal dilu el chimo el tekoi er chelechang el kmal uasei, tia el NCPPA, a judgment call. Te kuk mlo ngmai aike el klisichel a analysis er tir me a uldesuir el locha, ng uasei, let's go for it. Aika ikid el osisiu ngii me aika el tekoi, kid tia el ngar tiang. Kede base er a omengiued, me a omesubed, e kid a bek el sils e kede mengedecheduch er a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a reministers, me a rechad el ngar er a medal a ururt er a government. Me ng diak el dul uasei, kede kora create aika el analysis er kid in a vacuum. Ng diak. Kede mengedecheduch er tir a bek el sils, and then make our own independent analysis. Me ng alta ng kuk diak el popular er tir, ng di ng its analysis as such el kired el kudmokl. As members of the media, me a lechub e kede a di chad er a beluu, e ng llemelted el kmal otobed. Me a lsekum ng kuk diak el ungil er a rengrir, e so be it. E tiang a, tia ikid a klebekelel a democracy el ngar er ngii. A lsekum ng ua ngii a uldesued er a remerreder er Belau, e not necessarily the negative. Ng ua ngii a uldesued. Ngak a orrenges er sel cheldecheduch er a House of Delegate, me ng ak mlo kora base er aika el history er a House of Delegate a diak mesa debate er a chelsel. Ng diak a ua ikid er a chelsel sel House el delii a tekoi a chad er a bitang, e ng kmo negative e melekoi er ngii. Me a lechub e difference of opinion. Te di appreciate er a ungil leadership er a merreder er tir e di ko kongei el rokui. That's my opinion. They act in unison. They act in unison. Ng uaisei me ak di kmu el uaisei, e a kumdasu e kede mla kmu enough el tekoi el kirel a llemelted a rechad er a simbung, me a llemeltir a rechad er a Belau el rokui. A rechad er a Belau a kirir el mo medengei el uasei tia kabelment er a techall. Ngike el soal kmu tekoi, a kmu. Ng di ng diak a mengelakl el mo melius er a rechad, me a lechub e mo er a bo kngtil a ta er a rechad. Ng diak, me a ta er a maklou a ultutelel a se, el uaisei kid a bo er a redil tia el mondai er a bita me a bita. E beches el mondai, a le tia ongeteruich el buil. Uaisei. Ng dilu, ng diak a me, ng ua chesimer a, e ng rirellii a hearing er tia, public hearing, me a rechad a bo lotobed a uldesuir, me kemiu mo ouchais a uldesuir. E merekong el bo merek a public hearing, el bo er ngii a referendum. A rechad a tia okedei el rak. Uaisei. E tia mo so e rullii a million. E kede mla er ngii a referendum er a compact el 15 el rak, el 15 el rak. Me mederellii tiang, e tia mo affect er kid. Me ak challenge er kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, me a president, ng kengei er tia mo er a compact, kom medakt. A lsekum tia kmal ungil. E ngera me ng diak mo me a buai mo uldesuir a rechad. E mo me a referendum. Uaisei, sei a ta er a kora mle soak el uldesuel a TMC el kired el mo mrutech er ngii. Se er a year 2000, el mei er chelechang, e ng ngar er ngii a chimo el cheldebechel el dolekoi er ngii el uasei APAF. Se Asian Pacific, ngerang, klel, Fiduciary. Association of Fiduciary Studies. Fiduciary Study. E ng ngar er ngii er a Huiriping. El chelsel se ng ulemuchel a omerael er a kesus. E a ududed el ngar, me a kuk kora mlo tkii. Ete, hal, ete a tirke el merael er a kesus. A kmal betok. Oi. Betok el tirke el mlo er a bali. O, uaisei. Sei kid a blo kusuub er ngii. Kid a di chimo el ngar er ngii a ududel a compact el ngar er a chimo er tir, tirka kid el chad el oungerachel a Social Security, pension plan, me a ududel a, ngar er ngii el lmuut el ta er a ngar er ngii a ududel, sei. A PCC, oi. Ngar er ngii a invest er a Merikel, me a PCC. O, oi, me a PNCC, me a Uaisei. Kam kora osisechakl er kid el uasei, ngera me ng a rechad er a Oreor a mong, me a rechad er a Irrai a mong, me a rechad er a Ngcheangel a mong, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mong, me a rechad er a Finance. Why? Ak ulerrenges er a Senator Inabo me a Senator Senior el te uasei, aika ungil debongel e kede mo el mo mesuub. Le sel de me ng ngar er ngii a derellii. Kam kora, tia, osengem er sei kid el APAF le ng, ak dirrek el omes er a report er a financial stability er a beluu er a Belau, ng merael el meriou. E ngak a silubech el mo tekoi e kambes er a me er ngak. Ngike el kerekikl er a kekerei, a kerekikl er a beluu. Tiang, diak el kora mla mo bek el rak el dokoit, kid a mo milil er a Huiriping. E sei mla ta el lenguu el mei er a Belau, dimlak a ta tirka kid el chad el mle, diak el mla ta, mla mo erung, e diak a rechad el mo. Kam kora ochotii el uasei, tia kmal ngar er a, kom kora kmal, oi. Ngak a kmal mle tia kid el mo ngerchelek el mo suub er tia. Le sel a tiang a mla mo 18 el rak, el ngar er ngii er a bek el rak er a beluu er a Huiriping. Me se el a tia el mo er ngii el ngar er a 18. E merekong, e tiang a sel chelechad el oungerachel er ngii, a NGO, non-profit organization el ngar er a Guam. El olengeseu er a ikal iungs a rolel a invest a udoud er a money market me a stocks er a Merikel. Me ng ungil el provide er a study, service, e. Ng di tia, a diak el chad er a government. E a rechad el involve er ngii, a tirke el lolterau a stocks er a rechad er a ikal kombalii, ikal meklou el kombalii a Merikel. Me ng te olsiik a kmo se ke mekerang e invest a millions of dollars. E ngak a personally ak mla attend er sel, ikel conference el four times er a sel ikal merekong el 18 el rak. E me ak omes aikei, e ak ouchais er kau el rang. Ak dengchokl e dirrek el mo er a renguk er a ikal terms, le tirka involve a investing a billions of dollars er a rokui el kakerous el bedengel a siobai er a Merikel me a rolel a stocks. Me ngak a personally, e ak diak el sebechek el, le ikei a kumes e ng di mo er tirke el chad el olab a ikel business, me a degree er tir, me a duch er tir, e involve er a investment a ikal millions of dollars er a Belau. E a issue er tia kid a uasei, a ikal udoud er a Belau el rokui, ikel ngar er a over, medal 300, over 300,000 el ngar er a ikel rokui el investment er a Belau er a state me a national ngar er a Merikel. 300 million. O, 300 million a mla already invested. Kede ngmai el, o. Me tirke el chad el kirir el ngar er aika kid el tekoi, er a lomesuub a ngar sei kid el uasei, tirke el chad el oungerachel a ikal investment, er aika sebechem el change e ng kuk omechar a stocks er a ta el kombalii, e lechub e ko, kot er a stocks er a ikal, sei kid, tirke kid el remuul sei, a kirir el mo medengei a ikal. Me ng belkul a uasei ng kirel ngike el oungerachel a, ngike el CEO er a pension plan a mong, me a CEO er a SS a mong, me a Minister of Finance a mong. Uaisei. Me tirke el ngar er a COFA a mong. O, tirke el ngar er a government er kid el oungerachel er a ika el bek el sils, e ka monitor a bek el sils. Me a kuuchais er kau, ka oversee er kemiu. Me kau el kambes oversee er kemiu. A rechad, ng diak el sebechel, ngak a dengchokl er sei el uasei te mekerang tirka el ta el suk el chad er a Belau, le, e mo er a bek el observe er ngii a 52 el chad er a Belau a sei. El aika el state government a sel me a, o, diak sei el ta. El a sel ke isang estimate er tir te ngar er a forty-some. E aike, kau el rubak a mla er a 200 dollars a fee er kau. Per person. O. Me a lsekum a rechad a, let's say, a lak mo tokim el chad a mong, e te ngar er a 200 each. Sei kid, o. O. Me a ticket er tir me a lsekum a, o, ng ngar er a, e a ta er tir a ticket er ngii a eru el telael el kluk. Per diem er tir a ta el sils a eru el dart el kluk, e eim el klebesei a sal kesai. Me ng ta el telael el kluk. Ng mla mo eru el telael el kluk, me a eru el dart el kluk a. A ticket me a per diem a, me a per diem. Me a ta er tir a 2700 dollar. E 40 el chad, me ng dart el telael a mlo choit er a. I see. Tia kid el tekoi. O, e le a question a uasei, e le a se ngera sel ongdibel el ngar er ngii er a Huriping, ngera kangkei er ngii a urerel a state government. Ng ngar er ngii a ududel el ngar er a investment. O, me ng ikel, o, ng diak el make sense, tirka a lsekum ng kirir el mo mesuub, me sel omei, e sebechir el invest a ududir er a ungil stocks, a ungil, me ng sebechir el mo er bab a ududir, ng di tirka diak a ududir el invest. Me ng diak el ngar tia el di mlo medengei el sils el uasei, a Ngcheangel a oldurokl er a 12 el chad. Te tiu el chad er a Olbiil, me a tedei el ngar er a obis er a governor. Me ak bo el kora governor a se tia, ak mo tekoi er a, ngar er ngii a tekoi er a ruk er a, el fiti koko. Ng klebelung me a delngereng el mo dmak. Me ak mo tiang a delngereng. Ng diak el sebechel, me ng, di kid a ultebedii a state government review. Me a ngar er ngii sel program er kid, e kede, a di kede mo melemolem er ngii, di kede mla er a Ngardmau, e mo er a Ngaraard, e check er a Ngerchelong, e check er a Ngcheangel, me kede milsa sel financial me a budget er a beluu er a Ngcheangel, a kerrekerengel a beluu er a Ngcheangel er a ta el rak, a locha di okoua el telael, okeim el telael. Sei a kerrekerengel tia el chimo el beluu. Ng ngar er ngii a eim el dart, ng eru el dart, tela el dart el budget er ngii. Ng di ikel overturn e korker. A locha okoua el telael. Me a project er tir a di mle chimo el bai el loruul er ngii. Me ak kora di bring it up er sel, e ng, a lsekum ng mo mesuub a investment er kid e sei a. Tia kid a, ngak a mla mo melatk el uasei, tiang a mla bo kired el stop er ngii. Kmal mera el diak el mei. Ak mla mo melatk el uasei, ng kirir a rechad er a ikel state me a beluu el mo rullii a ultutakl el mo er a special prosecutor e rullii el mo er a court. E sei a rechad a llach stop er tiang, le sel lsekum kede ngar er a government, ka mla ngar er a government, sel tia er kau a sei, tia el omerael el bo er ngii el mo spend a tela el telael, a kangkei er a ureor er a ngar er ngii. Me ng, e a lenguu sei kid el nguu el mong, kmal diak el sebechem el odekiar a ngerchelem er sei, me tia el spend a ngar er a eru el telael me a delengel er a ta el chad er a state el mong, kmal diak el sebechem. E ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau, kambes er a locha 2008, 2006. E a SP otuteklii Olbiil er a Kelulau el rokir. Uaisei. Me ng, aki di kesai el chad er a Belau a di mla ki bo er a court. El kirel a tekoi er a omerael. El osisiu el tekoi. Oi. El ngmai a udoud el kirem el mo er a meeting, e mo loitii a meeting e mo shopping. Me a lemei a SP a blo lodektak a record e ng betok er tir a mlo keas a udoud el buai, me ng betok, betok. E tia el omerael el mo er a kerrekeriil el obas. Kede mla ngar er ngii el mla omes a rechad. Te mo milil er a Huriping e mo shop. Le ng Christmas a mera el mei. Me, oi, Thanksgiving me a Christmas a mera el mei, me kid a rechad er a Belau a sebeched el ombetok a ududed e mo, uaisei, ng di a chelebuul el ngar er a Belau. A dirrek el mla mo kired el omes, especially aika el state. Ka omes aika el state, a chelebuul el nguu a ngerang. E tirka el mengeteklii el uaisei, e kemiu di mlo. Tir a di mlo. Ng locha di kid el ta el kired el melekoi, ng di ng ultuil er sel klisicham a reungel a uchetemel a llach. O, uaisei. Kid a tekoi el ki mo omdasu e diak lungil el chad er a Belau. E aki kmo. A uchul me aki. Ng di sel, ng di a 17 years a kmal kemanget el taem. 17 years a kmal kemanget el taem. Kede, ng ua, kede mo mla er ngii, mo diak dolechesuar el uasei tiang a diak el kirel uaisei. Ng di le a tekoi er a ruk me a lak beskau a ngelak er a rubak er a Belau sel kora skuul er a Xavier. Te uasei sel lsekum ke mesa mlai el kab er a Sansaro e di melemalt el mo er sel bitang, e tela a driver e ng delluchel a mla mo diak lomekerreu. Oh, I see. Sel lsekum ng soroll me mengibechib er a rael, e ng soam e te el mo er a delul, tirka el nguu er a mlil. E le kid a mla mechitechut el sel bo. I see. Ng di interesting a sel bo el one point e te mdu el uasei, tiang a mla ta el de host er a kora version er ngii er a Belau e dimlak a rechad el mei. A dimlak a rechad el mei. E a kumes el uasei tirka el lsekum te ngar er a okeim, tokai el chad el mong. E ng locha kakerous a level er tir, understanding er tir er a tekoi er a finance me a economics me a. Ak uasei tirke el, let's say for example, tirke el kuk ngar er a omes a udoud er a COFA Trust Fund, a locha kuk ngodech a telkib el higher level er tir, me tirke el kuk kora di general lay people, a locha, me a locha kired el, ak kora omdasu el uasei, as a solution e ng ungil bai di el workshop, e me te mla certificate er tir el mo sebechir el mo er a Huriping, e me a sebechir el certificate er tir e te mo er a APAFS, e ng a telkib el kora. A kuk omdasu el uasei, ak tia, tab er ngii el tekoi el ng kulerrenges er a Senator Inabo er a talk show er ngii el Eddie. Le tia omsu. I see. E ng ngar er ngii ngike el consultant er kid el omtechei er kid, ngii a ouchais er kid el uasei ngera me a ngera mo er ngii er sei, me sei. I see. Me kulengit e mo er a lemei. Oh, I see. Mo er a lemei, de bo er a bai er a Maiong, e kuk lebeskid a osisechakl. Bo de meduch er tia el ureor. E de betok el mo. E de betok el mo. Oh, I see. Le lak, e dirk kemiu el ta el mo, me lak er a bebil er tir a mla mo odersii a interesting. Le ng mo meaningful a omeroled a deleuill a dekedmeklii sel kuk. I see. Ka me last el tekoi el kuk, a tekoi er a tourism. Tia kora tilur a bdeluk me ng di soak a dulii. Ak mle uaisei el bekord e ng ngar er a eim el rak er a mla me mong. E kede mlo klou a okiak er a Belau el, le ngelakl er a uldesuir a remerreder er a rechad er a Belau me te a barir. Omomdasu sel Chamber of Commerce me a PVA me tirka a mlo dmak e kotoar er tial tekoi er a klekangkodang. A ildisel a skoki el mei. A ildisel a skoki el mei, me a rokiak a mla mo betok me a ngerang. E a kurrenges er a Olbiil er a Kelulau, e kede kuk mla panic el ng kuk tia. E a okiak er a Belau er a tia el mlo merek el rak, a 105,000. Ak lmuut el kmo a 105,000 el okiak er a Belau a di okiak er a Saipan, okiak er a Guam er a elolem el buil. Ng di a elolem el buil a Guam a 150,000 a September. Me a 100,000 a etiu el buil er a Guam. Ng di a, a Guam a 1 million. A, ng di 150,000 a one month. Oh, a one month. Oh, e ng ngar er a 1 million 500 er a ta el rak. E kid a, ng diak kudengei el uaseng kede mekerang el ng aika, ka last el cheldecheduch e kede dilu el uaseng mla mad a bebil er a kombalii a mla close me a tekoi er a klekangkodang a, e kede kmal takai. E a kabelment er a Belau a ua ldu er kid el uaseng lak msimbai. Ulekum kom recall a bekord el ulbuil er a mla me mong a toseng meral ua ochur el mo er eou, meral a number er a okiak el mo er eou, ng di ng meral a udoud el mo er a, ng diak el quantity, e ng quality. Ng di chelecha el cheldecheduch, chelecha el sils er a remerreder el uasei ng diak di el quality, ng diak a udoud. Ng mla me er eou a collection er a beluu er a Belau er a, e a tourism be probably major. Se ngera uldesuiu el kirel? Ka le sel report el ultebedii a Minister er a Finance, tia el mlo merek el Sunday, a ouchais er kid el uasei a tia el rak el mlo merek er a September 30, a ochotii el uasei a kabelment a mle project me a lechub e te ulemes er a sel udoud el me soiseb er a Belau er a ikel rokui el delel a udoud el me soiseb er a Belau er a 91 el milion. E sel tobed a ochur e a merreder er a finance a uasei ng dimlak el mengai, ng melengai a di 19 el milion. Ngar er ngii a kakerous er ngii er a 22 el madrangai el milion el ngar er a 8 el basent. E sel 8 el basent sel mlo er eou er a tekoi er a klekangkodang, mlo er eou a ikel udoud el soiseb er a rechad er a tourist el mei. E sel domes er a ua chelecha el mo medad e ng kmal di meral mo er eou. E a kuchais er ngii, ngar er ngii a redil er a Sina el consultant el ngar tia el ngar er ngii a FIB er ngii, omes er a investment me a tourism er a Belau, e olengeseu er a rechad er a Belau me a rechad er a Sina. E ouchais er ngak er a tia el mlo merek el Sunday el uasei, chelecha el buil er a ongeteruich me a ta el buil, e a okiak er a Sina el mla me er a beluu er a Belau a mla mo er eou er a 90 el basent, 90 el basent. Me ng chelecha ng ngar er ngii a rebebil el uasei, ng diak, e ng ungil me ng mo stabilize me ng diak sal kmal betok a rechad er a Sina. Ng di problem a uasei, ka mo ker tirke el buik el omekall a airtrade el sils, el di ulak a aid er tir. Ka mo ker tirke el chad er a Belau el ikal mekekerei el hotel er tir. El mo er se er a 2014, e te mekiis a blil e remuul a mekekerei el hotel er tir. Ka mo ker tirke el sils. Ka mo ker a ua tia el Nimo, tia kid el mekekerei el hotel er tir. Se 36. Tia el mlo merek el sandei a kmo e ask er tir me a Idelis, e te se, di ua me a Bentul. Ka me sel ngar er ngii sel, ngar er ngii el empty. Ngar er ngii sel hostel er a o le. E mla mo, mla close. Ng diak a okiu. E me sel tia el situation me ng dirrek el olterau er chelechang. Me aike el restaurant se a tia se di ka mla mechesimer. Se tia el mla mechesimer. O. Ngera uldesuem e kang? Hale di ktelii tia, ngak a mla er a press conference, me hale di ktelii tia el kuk osengel a president, le ki dirrek el uleker er a OCC uleker el mo er ngii er a. Ng uasei, tia el reduction er a tourist, kede mle anticipate er ngii, a beluu er a Belau a mle uasei, el following er sel policy el mle cut a charter flight el mei er se er a 2015. Me ng tia kid el down, el reduction a mle anticipate er ngii. Ng di ng uasei, even though a collection a dimlak el meet er sel projected amount, ng di government a was still able to balance er a budget er ngii. Le ng, of course, e ng aikal savings er aikal bek el ministry me a medal a government, e mlo sebechel government el balance er ngii. In fact, e ng bai mla er ngii a ua el kora ta surplus me a lechub e ng revenue in excess of expenditure. Anyway, a point a president a uasei, ng kede omes er ngii el uasei a retourist, even though mla, se mlo er ngii el bo er a idong el uasei, a retourist a mla, mla drop, ng di spending power er tir a mla increase, te mla mo start el mo choit a udoud er a. Me ng di ng diak de panic, se kid a di uasei, ng diak de panic le ng mle cite er a report er a IMF, el dirk tilobed er a last week el uasei, IMF a project el uasei tia el mei er a fiscal year 2019, a economy er a Belau a mo grow by 2%. Le eru el teletael. Ng okiu a tourist improvement me a construction, mainly from aike el udoud el ngar er a compact el mei me a dirrek el ngar er a bebil er a a sources el di ka sebechek el dobedebek. Di kid a mo uchul e ng power er a. Me a sel kumes er a tia el ngar er a president, e ng a lsekum a beluu er a Belau a, ulekum ng kora betok el omes er ngii el kora iueked el merael el uasei, me a kede kora betok el merael el mo er bab er a kora improvement. So, sei kid a bita el side er tia el tekoi. Sei kid a kuk osengek er ngii. Tia el mlo er eou a okiak er a Belau. A rechad er a Belau a mle, kede mle kiis el rokui el mo kaititecha er a delongeled, me ng betok el meeting a ki mle attend er ngii el mle chad er a Belau er sel taem. El uasei lak mkat aika, me a uasei mkat aika. Me sel famous statement er a president er a Belau a uasei, ng diak el quantity, ng quality, ng high end a derurt er ngii. Ng dimlak a ta el debo er a high end. Ngak a oumera el uasei a uchul me a expenditure a ledul el uasei ng ngar er bab. Sel ngar er a mo omek a harau 25 dollar, e lak mlo harau 100. 75 dollars and 50 dollar mlo er bab er a bek el okiak er a Belau, even though ng mo er eou a rechad, di klou a udoud el sils. Ng di el chelecha el bla de stabilize el me lmuut, el chelecha el bla lorael el me 160 to 105. Ng okim el telael el chad a, that's 5 million dollar a bla de cut er ngii er a tekoi er a tourism. E a president a kumdasu e ng careless statement a ngii, le kid a diak di ta er a government el rokui. Aika el kombalii er kau me a le close me a ngera diak kim panic. Ng di mengedecheduch er tia el kuk, o, lorurt er ngii el system. Ng di close el kombalii me a chert el diak lorael, me a rechad el diak lorael el sir. Please. Me ngerang e diak panic. Ng di el a kumes er a president, e Kambes a ka understand el uasei, sel mkabiter a diall me a skoki, e te siseb a ringel eolt er a mlidiul, e ng diak panic, e mdu uasei, e kid a metemall me a le mkabiter a diall, me te siseb a mringel daob, e kau mtuar el bengem, e tirka el okiak a soki bai mo sok er a daob, me kalm er kid el uasei, don't panic, tia diak el kede panic er ngii, le kede mei el sal uasei tia mera el mei. Ng di omngar a skoki, e bo lemekngit a eanged, e a pilot a kmu er kau el uasei, strap er kau, e a rrebet a skoki, a kot e kuk a mask er kau, ng ultirakl a stem, ng mesaod er a chad el ngar er a bita er kau. Me ng di dilu el uasei a pilot, ng kmu er kid el uasei tia di daijobu, e me ng di daijobu. Di okei, ng diak, uaisei kid a dirrek el bebil er a additional information el dilu el uasei. Sel trip er ngii el mo er a Taiwan e, tia el dirk el blo er ngii a last week e mei. E a China Airline a mo increase a di el mo four flights a week, I believe, ng a di el uaisei kid. El a di el ngar er ngii a lmuut el one er a airline el lo, ngitu ker ngii e ng mo fly er a Taipei me. In addition er sel already kede, ngar er ngii a cheldecheduch er ngii el oba Skymark er ngii. It still need to be seen el uaisei aikang mo materialize, e a bo el start e ng are there customers to. Diak, aika kid el a cause el a problem el a sils. Tirke el own aika el mekekerei el siobai, especially aika el hotel me aika kid me a owner el ua, e te mla panic. Te mla panic. O, me ng, me a kora, ng ungil a president a sel mo uaisei. Engdi a rechad a mla panic me aika kid, me ng ngar er ngii a rolel el uaisei kid, el a sel kid el uaisei, increase a skoki el mei. O, me a dirrek el a tirka el chad a mla panic, tirka el chad me bai merekong el rule aika el forgive a tax. A lsekum ng sebechem el, ng mla harau a tax for the next three months, or next six months. Me a lebo el uaisei, ba ngera me a landing fee er a skoki, ng ngai mo, I mean, do something. Le kau a kmo de, ng di se er a collapse a bank er a Merikel, el aika el kot el bank el mo close. E a government er a Merikel a ngilai a udoud el locha er tir el uase ng nguu a ultuil. Kid el tiang e ngii el bank el kau ng uroel, el tiang kid el omeskid a dengki er kid el kombalii, a uchul kede kau ng uroel, kede waive a tax er tir. Se ta er a uchul me se el te me a house a diak bo le attend. Me kau kmal ko se me waive a tax. E er a uchul me le kau ng di mle ko el kombalii. Aki mla panic. Diak, a kumdasu e ng ta el subject el di sebeched el mo touch er ngii. Engdi el a sils e ngii me a kau me a Kambes e ng, it's a Thanksgiving Day. A president a milengit er a government el rokir e mereng a sulir. Me ng kede mereng a sulel a president er se kid el chemat er a rechad el tir a oureor er a government er kid e mesiou er kid er a bek el sils. Ng di ngak a soak el nguu tia kid el techall e di mo ngklir a rechad el tir a mla oungerachel er tia el Belau er a 1980 me lmuut er chelechang. Me kede mle medengei el uasei a ngike el mle kot el president er a convention er a beluu er a Belau, Mister Haruo Remeliik, a mle kot el mengilt el mo daitorio er a beluu er a Belau, President Haruo I. Remeliik. E liluut el mengilt er a ongeru el term er ngii, e kerior e ng di mlengilt el elolem el buil. E mo merek el president me a kumdasu el uaseng. Mlad, ng uleboes. Oi, ng kired el nguu tia el techall e subed er tir a rengelekel me a rechad er a blil me a rechad er a rokui el uasei a Belau a uchul me ng ngar tia el chelechang a services er a President Haruo I. Remeliik. Me kede mereng a sulel. Kede mereng a sulel. E dirrek el uriul er a Haruo I. Remeliik e ng mlo President a Lazarus Salii. E dirrek el di mle ta el rak me a derengel, eru uriul, eru rak, e dirrek el mla. Me kede mereng a sulel a President Lazarus Salii, le ng betok a dilu el kirel a klengar er a rechad er a Belau er a sils. A uriul er a President Salii, e ng mlo President a Etpison. Me a one term er a President Etpison, ng dirrek el mle kedeb, short el one term, e ng mlo sebechel el amend er a Constitution er a Belau. Me ng mo sebeched el ratify er a compact, e diak mobes el mle 75% e ng ngii a nguu el me, e 50 plus 1. A tekoi er a ka, sel tekoi er a compact, me ng kede mereng a sulel a Etpison. E a uriul er a Etpison e ng mlo President a Nakamura, el eru el term. Kede ngeltengat e ng dirk ngar er a delongeled, me kede kmal mereng a sulel a President Nakamura. E uriul er a President Nakamura, e ng mlo President a Tommy Remengesau Junior, el eru el term. Me kede mereng a sulel a Tommy Remengesau Junior, e dirrek el mlo President a Johnson Toribiong, el one term, me kede mereng a sulel, e chelechang el lmuut el President er kid. Ak uase se er a 1981 el mei er chelechang e te betok el ngar er a Belau a diak lodengei el uase kid a mla er sel kot el meringel klengar er a rechad er a Belau. E chelechang a mondai er ngii, a mondai er a omi a udoud, mondai er a diak a ngar er a project, mondai er a dengki, ng ungil mondai a dengar er a chelsel, e government er a Belau a bla de kurullii. E dirrek el mla er ngii a Oiterong, mle Vice President. Alfonso Oiterong. E mlo President, e mlo President er a Remeliik, e ng milengilt kuk Ucheita, President Salii. E dirrek el mlo President, e mle Vice President a Remengesau. Er se er a lemad a President Salii, e ng mlo President el dirrek el mle okolem el klisiich. E ng milengilt a Etpison. E mle Vice President a Nakamura el mo President, e ng Vice President a Tommy el mo President. E ng mo Vice President a Kerai Mariur. E ng mo Vice President a Chin. Sandra. Sandra. E ng mo Vice President er a Tommy, e ng mo Vice President a Chin, e ng mo Vice President er a Tommy. E ng mo Vice President a Kerai, e ng mo Vice President er a Siansong, Kerai Mariur. E ng mo Vice President a Voice of the Voiceless, Tony Bells. E chelecha el mlo Vice President a Raynold. Ngak a omdasu el uase kid a rechad er a Kausisechakl, a kid el osisechakl er a Melekeok el Belau el uase aika tirka mlo demad me a rubekul el oungerachel er tia el klengar er kid a uchul me ng ungil beluu tiang. Me ng uchei er a bo kumtechei er a Kausisechakl, e kambes e kbeskau a techall me a lengar er eou a omereng el saul message er kau el mo er a rechad er a Belau, me tirka kid el bla kdungklir tir a mle mengeteklii el Belau er aika el merekong el betok el rak, 1980 me lmuut er chelechang, me kora dokoa el rak. I see. Ia, kmal mesaul e bo er a idung e dirrek el extend er a Thanksgiving el mer kau me a Ngirmang, me a Happy Thanksgiving el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Tir a dirrek el omes er tia el program. Ngak a kmal soak a history. E kmal soak el mesuub. Le ngak a se er a bo ksengkio, se er a kot el mo sengkio e ak mlo er a sengkio er a ongefourth plebiscite er a compact. Sei kid e me ngak a medengelii sei kid el kuk history er tia el president er se er a 80s. Sei kid e ngak a mla mo sengkio me ak mla mo start el pay attention er a politics me a, you know, political development er a beluu er a Belau. Me ak ua ika dirrek el ak medengelii sel mle meringel, aike el mle meringel debate er sei kid el taem. In fact, e ng dirrek el ngar er ngii a bebil er a dilu el kmal mekmeed er a family er ngak me ak kmal dirrek el medengelii sei kid. Ak di mereng a saul, le ng, you know, a beluu er a Belau a milebii a kabelment er ngii, e mlo through sel uchei er sei, ngak a kid a Ngirmang, a se 60s me a 70s. Mle betok aike el kuk rua political status er a beluu er a Belau me a ngerang ngklel. E se er a bek ksal kmal kora medengelii a renguk, me bak, e ngii e kede mla mo constitutional government. El mei, mei, mei mo dokurits er a 1994. Me ak meral di mereng a saul er tirka kid el merreder er a ngar er a mong, el kmal me te mlo sebechir el kudmeklii a kabelment el kid er chelecha el, ngak er chelecha el taem, me a rebek el chad er chelecha el taem, a kumdasu e kede kmal enjoy er ngii. A tekoi er a milkisuu ngii, ngar er ngii a llemeltir a rechad, aike el fundamental rights er kid a kmal protected under the Constitution. Me a rechad a despite er aika el debate back and forth, a kumdasu e kede kmal dirk ngar er ngii sel omengull er a delongeled me a re leadership er kid. Sei kid a kmal grateful el kirel sei, e Thanksgiving el mo er a rebek el chad. Me ak mo, ngak a mo dmu el aike el mla medung er tirka el teru el rubak el omereng el saul, e dirrek el kot a kmal mereng a sulel a rubak er a rirellak el mo chad er a Belau. Rirellii el mo chad er a Belau, rirellii tia el beluad el mo sebechel ngar er ngii a teletelel a government er ngii er a irechar el mei, ngar er ngii a klobak er aika el beluu. Chimo el government el blo el 10 el rubak el lorurt a ta el beluu, me er chelechang e kede mla mei el kongei, maybe a beches el government er kid el oltuil er a llemeltir a rechad. Me ng kmal dmu a renguk e proud el uase ak chad er a Belau, kmal mereng a sulir a tirke el, tokuni tirka el oba government er chelecha el sils. Aika el kuk klakerous el uldasu er a ua Olbiil er a Kelulau me aika, ng di kede mereng a sulir tirka el oba obis er chelecha el sils, el tir a ngar er a obis el uase, om saul, tokuni a president me a rechad, le kid a mo medengei el uase, a kumdasu e kid a ngar er a, kid sel dorael er a beluu er a Pacific, kid a mo medengei el uase, ungil a rengud el chad er a Belau er a beluu. Er a government er kid, a ngar er ngii a klakerous er kid el debate el mo, e osiik er a llemeltel me a klungel a tekoi, me ak kmal di me, e dirrek el kuk mereng a sulir a tirke el chad el kuk kim dilak er a, el omarch er a rael, el oltobed a uldasu, e osiik er a llemeltel er tia el beluu el mo ileakl, melekoi el ua siukang er kid, me a environment er kid. E dirrek el kuk ungil taem er a mereng a saul, mereng a sulir a ua kuk a bechik me a rengelekek, me a klebelilek, me a rechad er a beluak, aika el beluu el kademii. E ng di sel bottom line a ko se, ak kmal mereng a saul el uase ak chad er a Belau. Bai, se ng diak a mo omtechei er tia el Channel 38, a Kausisechakl me a Meang el Chais, tia el TV station. Kemam a beches el lolekiung el buai a bo kora deruul el rak er a mla me mong a kisilis. E betok a tekoi el ki bla mdung, le ki oumera a llemelted. Me a kot e ng soak el mereng a sulir tirke el rokui el chad el tir a mla mengilt el mo governor er aika el state. Sel kot el meringel ngerachel er a uriul er a 2 el rak me a ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau, sel bo mgovernor er a state. Le ng ngesonges a udoud er ngii e klou a demand er ngii. Kid tia el dirrek el di mla dedu. Ak mereng a suliu er a klou el reng er kemiu, mo sebechemiu el omtebechel aika el beluad. Le aika diak di el beluad el mildubech el oeak a democracy. Aika beluad er a remechuodel el mei. Me ak medengelterir a remileketek er tia el government me a uchul me kede kekerei el beluu e 16 el state. Aika ikel de bo derei er ngii, a de bo desecher me a redelad a mla er ngii el mei. Ak mereng a sulir tirke el rokui el governor er a beluu er a Belau er a domuchel er a 1980 el mei. E mereng a sulir a rokui el rubekul Belau. Bebil er a taem e aki oeak tia kid el techellam e kmo bebil er a tekoi el mesiik er a di ngemiu. Me ak mereng a suliu e happy Thanksgiving el eko er kemiu er a klou el reng er kemiu. Le kemiu a dirrek el omtebechel er sel lolekoi er ngii a Ngirmang, ak semeriar el chad er a Belau el ultuil er sei. Ng di ak mle chad er a Olbiil er a Kelulau e Kambes el 16 el rak. Me ak soak el nguu tia el techall e kmal happy Thanksgiving el mo er tirke el rokui el mla chad er a Olbiil er a Kelulau el mei el lmuut er chelechang. Ngirmang me ng mla ngar er ngii. Sei a ta er a kot el ngar er bab el deruchall el debo er ngii. E ng oberau a kede mo smecher er ngii el tekoi me ak mereng a sulir a rokui el senators me a rokui el delegate. Di chelecha el taem e ng tokubets el omereng el saul er ngak a mo er a Senator Baules. El ngii a mengetiaik er a Senate. Me a Speaker Anastacio. El ngii a mengetiaik er a House. Ak medengei el uase a ungil omerreder er kemiu a uchul me kemam a sebecham el kmutekingam. Me a Belau a sebechel el kbo uldesuel. Sei a kuumerang el uase happy Thanksgiving el eko er kemiu el terung me a rokui el senator er a beluu er a Belau. E kumtechei er tirka el staff er kemam, ngar er ngii a Ngoakl, ngar er ngii a Iob, ngar er ngii a Vera, ngar er ngii a Bono, ngar er ngii a Olkeriil, e ngar er ngii ngike el Aleina. Tirke el ngalek er a Meang el Chais. A kumtechei er kemam el rokui e oureng er a ungil sils el eko er kemiu. E dirrek el otebedii a invitation er ngak el mo er a ngii di el chad er a Belau. A om chad er a Olbiil, a om chad er a House, me a om chad er a Senate, me a om minister, me a om chad er a beluu el omekall a taxi, ke chad er a omenged, ke chad er a ngerang, el soam el mer tia kid el olekiong el kmutekingem. Tia olekiong er kid el rokui. Sei kid a Thanksgiving er ngak el mo er a chad er a tia el obis me a chad er a Belau el rokui. Come and speak your mind. Happy Thanksgiving el eko er kau Ngirmang, happy Thanksgiving el eko er kau Kambes. E kom kmal mesulang el rokui, e sei a kuk Kausisechakl er a Merikel.